ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱯᱟᱹᱴᱷᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱦᱚᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱸᱠᱩᱲᱟ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱟᱨ ᱵᱚᱨᱫᱷᱚᱢᱟᱱ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱟᱣᱟ ᱯᱮᱴᱟᱨᱱ ᱥᱤᱞᱮᱵᱟᱥ, ᱢᱮᱱ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ Vidyasagar University curriculum for BA Honours in Santali choice based credit system. ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱥᱮᱢᱤᱥᱴᱟᱨ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱥᱮᱢᱤᱥᱴᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫᱠᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱱᱴᱮᱱᱴ ᱠᱚ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱥᱟᱵᱡᱮᱠᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱟᱨ type course, teaching scheme in hour per week, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱳᱨᱥ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ CC1, CC2, GE1 ᱟᱨ ACC᱾ ᱠᱳᱨᱥ ᱠᱳᱰ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ, name of the subject C1T, History of Santali Ancient Literature. ᱠᱳᱨᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱳᱨ ᱠᱳᱨᱥ 1᱾ ᱛᱚ ᱴᱳᱴᱟᱞ ᱢᱟᱨᱠᱥ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱛᱟᱠᱚ? 75᱾ 2 ᱨᱮᱦᱚᱸ C2T ᱨᱮ Austric language family Santali course, core course, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ 75 ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ GE1 ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱤᱞᱮᱠᱴᱤᱵᱷ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ 75 ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱟᱨ ᱤᱞᱮᱠᱴᱤᱵᱷ, ᱱᱚᱣᱟ 50᱾ ᱥᱮᱢᱤᱥᱴᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱴᱳᱴᱟᱞ ᱛᱟᱠᱚ 275 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱠᱠᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱥᱮᱢᱤᱥᱴᱟᱨ ᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚᱛᱚᱠ ᱜᱩᱞᱟᱹ ᱥᱚᱨᱴᱠᱟᱴ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ᱾ L ᱢᱟᱱᱮ ᱞᱮᱠᱪᱟᱨ, T ᱢᱟᱱᱮ ᱴᱤᱭᱩᱴᱳᱨᱤᱭᱟᱞ, P ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱠᱟᱞ, CC ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱳᱨᱥ ᱠᱳᱰ, TB ᱢᱟᱱᱮ ᱴᱩ ᱵᱤ ᱰᱤᱥᱟᱭᱰᱮᱰ, AC, ᱟᱨ GE ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱤᱞᱮᱵᱟᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱳᱨᱥ ᱠᱳᱰ ᱤᱭᱟᱹ ᱯᱮᱴᱟᱨᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱥᱮᱢᱤᱥᱴᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱱᱴᱮᱱᱴ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱥᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱱᱴᱮᱱᱴ, ᱠᱳᱨᱥ ᱰᱤᱴᱮᱞᱥ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱮᱢᱤᱥᱴᱟᱨ 1 ᱨᱮᱱᱟᱜ course CC, History of Santali Ancient ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ, ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ course details, History of Santali Ancient Literature before 1845 AD. ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱨᱤᱡᱤᱱ ᱚᱯᱷ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱞᱤᱴᱟᱨᱮᱪᱟᱨ, 2 ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱠᱞᱟᱥᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱚᱯᱷ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱞᱤᱴᱟᱨᱮᱪᱟᱨ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ story, song, rhyme, proverb, riddle, idioms, ᱟᱨ 4 ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱯᱷᱳᱠ ᱥᱚᱝ, ᱵᱟᱛᱨᱚ, ᱥᱟᱛᱨᱚ, ᱠᱟᱨᱟᱢ, ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ, ᱫᱚᱝ, ᱞᱟᱜᱽᱲᱮ, ᱯᱟᱛᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱟᱡᱮᱥᱴᱤᱵᱷ ᱨᱤᱰᱤᱝ ᱵᱩᱠ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, 1 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱥᱟᱦᱤᱛᱛᱮᱨ ᱤᱛᱤᱦᱟᱥ ᱯᱚᱨᱤᱢᱚᱞ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ, 2 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱚᱨ ᱥᱟᱦᱤᱛᱛᱮᱨ ᱤᱛᱤᱦᱟᱥ ᱫᱷᱤᱨᱮᱱᱫᱨᱚ ᱵᱟᱥᱠᱮ, 3 ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱩᱱᱩᱨᱩᱢ ᱟᱨ ᱦᱚᱨᱟ, ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱠᱮ ᱥᱤ ᱴᱩᱰᱩ, 4 ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱟᱦᱤᱛᱛᱚ ᱮᱵᱚᱝ ᱥᱚᱝᱥᱠᱨᱤᱛᱤ, ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱨᱟᱢᱫᱮᱭᱟᱞ ᱢᱩᱱᱰᱟ, 5 ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱦᱚᱲ ᱨᱚᱲ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱟᱜᱟᱢ, ᱥᱚᱱᱚᱛ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ, 6 ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱟᱜᱟᱢ, ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱰᱤ ᱵᱮᱥᱨᱟ, ᱟᱨ 7 ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱥᱟᱦᱤᱛᱛᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱟᱜᱟᱢ, ᱞᱚᱠᱥᱢᱚᱱ ᱪᱚᱸᱫᱽᱨᱚ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ CC2 ᱨᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ Austric Language Family in Santali. ᱛᱚ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱴᱚᱯᱤᱠ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮᱯᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱱᱚᱣᱟ 2 ᱱᱚᱢᱵᱟᱨ ᱯᱮᱯᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱳᱨᱥ ᱰᱤᱴᱮᱞᱥ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ ᱡᱮ origin and development of Santali language. 2 ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ affiliation with Austric Language Family. 3 ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱠᱮᱨᱮᱠᱴᱟᱨᱤᱥᱴᱤᱠᱥ ᱚᱯᱷ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱞᱮᱝᱜᱩᱭᱮᱡᱽ᱾ 4 ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱯᱮᱠᱩᱞᱤᱭᱟᱨᱤᱴᱤ ᱤᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱞᱮᱝᱜᱩᱭᱮᱡᱽ᱾ ᱟᱨ 5 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ neighbouring language impact of Santali language. ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱨ ᱥᱟᱡᱮᱥᱴᱤᱵᱷ ᱨᱤᱰᱤᱝ ᱵᱩᱠ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱥᱟᱦᱤᱛᱛᱮᱨ ᱤᱛᱤᱦᱟᱥ ᱯᱚᱨᱤᱢᱚᱞ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱥᱟᱦᱤᱛᱛᱚ ᱫᱷᱤᱨᱮᱱᱫᱨᱚ ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱮᱠᱤ ᱜᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱩᱱᱩᱨᱩᱢ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱠᱮ ᱥᱤ ᱴᱩᱰᱩ᱾ 4 ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱚᱨ ᱥᱟᱦᱤᱛᱛᱚ ᱩᱫᱽᱵᱷᱚᱵ ᱚᱨ ᱵᱤᱠᱟᱥ, ᱰᱚᱢᱟᱱ ᱥᱟᱦᱩ ᱥᱚᱢᱤᱨ᱾ 5 ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱟᱹᱛ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱚ ᱵᱟᱵᱩᱞᱟᱞ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ᱾ 6 ᱨᱮᱱᱟᱜ Linguistic Survey of India Volume 4 by George Abraham Grierson. ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ 7 ᱨᱮᱱᱟᱜ 101 ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ, ᱮᱰᱤᱴ ᱵᱟᱭ ᱥᱳᱦᱤᱵ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱵᱷᱳᱣᱢᱤᱠ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱮᱞᱮᱠᱴᱤᱵᱷ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱮᱞᱮᱠᱴᱤᱵᱷ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ G1 ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱦᱤᱥᱴᱳᱨᱤ ᱚᱯᱷ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱞᱤᱴᱟᱨᱮᱪᱟᱨ, G1T ᱨᱮ ᱦᱤᱥᱴᱳᱨᱤ ᱚᱯᱷ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱞᱤᱴᱟᱨᱮᱪᱟᱨ ᱚᱱᱟᱜᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, history of Santali literature, ancient literature, medieval literature, modern literature, origin of Santal language, its character. 2 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱤᱢᱯᱚᱨᱴᱮᱱᱴ ᱚᱛᱷᱚᱨ, 3 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱫᱟ ᱤᱢᱯᱚᱨᱴᱮᱱᱴ ᱵᱩᱠᱥ, 4 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱫᱟ ᱢᱮᱜᱟᱡᱤᱱ ᱤᱱ ᱡᱟᱨᱱᱟᱞᱥ, 5 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱫᱟ mission and missionaries, mission and missionaries. ᱛᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱯᱮᱯᱟᱨ ᱢᱮᱜᱟᱡᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱟᱛᱷᱟᱢ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱟᱡᱮᱥᱴᱤᱵᱷ ᱵᱩᱠ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱟᱦᱤᱛᱛᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟᱨ ᱤᱛᱤᱦᱟᱥ, 2 ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱟᱨ ᱥᱟᱦᱤᱛᱛᱮᱨ ᱤᱛᱤᱦᱟᱥ, ᱫᱷᱤᱨᱮᱱᱫᱨᱚ ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱢᱚᱱᱚᱢ ᱟᱨ ᱦᱚᱨᱟ ᱠᱮ ᱥᱤ ᱴᱩᱰᱩ, ᱢᱮᱴᱮᱨᱤᱭᱟᱞᱥ ᱯᱷᱚᱨ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱜᱨᱟᱢᱟᱨ, ᱦᱚᱲ ᱨᱚᱲ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱟᱜᱟᱢ ᱥᱚᱱᱚᱛ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱟᱜᱟᱢ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱰᱤ ᱵᱮᱥᱨᱟ, ᱟᱨ ᱵᱷᱟᱥᱟᱨ ᱤᱛᱤᱵᱨᱤᱛᱛᱚ ᱥᱩᱠᱩᱢᱟᱨ ᱥᱮᱱ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱵᱤᱫᱽᱫᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱥᱮᱢᱤᱥᱴᱟᱨ ᱱᱟᱣᱟ ᱯᱮᱴᱟᱨᱱ ᱛᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱢᱟᱭᱱᱚᱨ ᱢᱮᱡᱚᱨ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱥᱮᱢᱤᱥᱴᱟᱨ, ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱥᱮᱢᱤᱥᱴᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ, ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱥᱮᱢᱤᱥᱴᱟᱨ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱥᱮᱢᱤᱥᱴᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱯᱚᱨᱚᱵᱚᱨᱛᱤ ᱠᱷᱮᱛᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱤᱞᱮᱵᱟᱥ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱳᱭᱮᱵᱥᱟᱭᱤᱴ ᱠᱚᱨᱮ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱠᱚᱢᱯᱮᱭᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱮ ᱵᱟᱸᱠᱩᱲᱟ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱵᱤᱫᱽᱫᱟᱥᱟᱜᱚᱨ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱥᱮ ᱵᱚᱨᱫᱷᱚᱢᱟᱱ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱤᱞᱮᱵᱟᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟ ᱯᱷᱟᱨᱟᱠ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱥᱤᱞᱮᱵᱟᱥ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ, ᱵᱷᱤᱱᱟᱹ ᱵᱷᱤᱱᱟᱹ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱨᱮ᱾ ᱛᱚ ᱠᱚᱛᱚᱠ ᱜᱩᱞᱳ, ᱠᱷᱩᱵ ᱮᱠᱴᱟ ᱰᱤᱯᱷᱟᱨᱮᱱᱥ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱛᱟᱹᱣ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱰᱤᱯᱷᱟᱨᱮᱱᱥ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱱᱟ ᱜᱚᱲᱚ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱥᱮ ᱥᱟᱡᱮᱥᱴᱤᱵᱷ ᱨᱤᱰᱤᱝ ᱵᱩᱠ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱯᱨᱟᱭ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱡᱩᱫᱤ ᱧᱮᱞ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱠᱳᱨᱥ ᱰᱤᱴᱮᱞᱥ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱮᱫᱟ ᱥᱮ ᱠᱚᱱᱴᱮᱱᱴᱥ ᱨᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱯᱚᱨᱤᱵᱚᱨᱛᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱛᱟᱢ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱵᱚᱝ ᱯᱚᱨᱚᱵᱚᱨᱛᱤ ᱠᱷᱮᱛᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱜᱚᱥᱴ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱞᱮᱵᱟᱥ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱷᱤᱱᱟᱹ ᱵᱷᱤᱱᱟᱹ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱮᱱ ᱴᱚᱯᱤᱠ ᱠᱚᱨᱮ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱟᱞᱳᱪᱚᱱᱟ ᱛᱮᱱᱟᱜ